ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ། ཏེ་ནེ་ད་ཡང་ད་ནང་ནེ་ཙེ་ཙོགས་སང་ད་མུ་མཐུད་དེ་ཞུ་ཅུག་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ་ཏེ་ནེ་ཀ་ཚིག་པོ་ཞུ་ཅེས་ཨིན། ཏེ་བོ་ངའི་ཡི་གེ་ཐོག་ཁ་ཉིས་ཆ་ན་ཕུལ་ཏེ་ཡོད། ཏེ་ནེ་ད་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་སྔགས་སྨྲས་པ། ཏེ་ནེ་ད་ཏེ་ཡོག་པའི་ཀ་ཏདྱ་ཐཱ། ག་ཏེ་ག་ཏེ་པཱ་ར་ག་ཏེ་པཱ་ར་སཾ་ག་ཏེ་བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ། ཤཱ་རིའི་བུ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སེམས་དཔའ་ཆེན་པོ་དེ་ལྟར་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ཟབ་མོ་ལ་བསླབ་པར་བྱའོ་ཞུས་སེ་ཏེ་ཚིག་པོའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཞུ་ཅེས་ནོག་ཅུ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་མདང་ནེ་ཏེ་ནེ་སྔགས་ཚིག་ངོ་ཞུས་སེ་ཏེ་ནེ་མདང་ང་ཏང་སྔགས་ཚིག་ཞུས་སེ་ཏེ་ནེ་སྟོང་པ་ཉིད། མདོར་ན་ཤེར་ཕྱིན་ཟབ་མོའི་ཏེ་ནེ་ཆེ་བ་ཡོན་ཏན་བཅུ། ད་དེ་རིང་ཏེ་སྔགས་ཚིག་ངོ་དང་འབྲེལ་ལོ་ཐོག་ནེ་ང་ཏང་ཞུ་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཅུ། ད་ཨིན་ཅི་ཨིན་ན་མ་ན་ད་ན་ད་ང་ཏང་ཤེས་རབ་སྙིང་པོའི་བརྗོད་བྱ་ངོ་མ་བོ་ཏེ་ནེ་མདང་ནེ་ང་ཏང་ཞུ་ཚར་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ད་ཏེ་ན་ཨིན་ནོག། བརྗོད་བྱ་ངོ་མ་ཞུས་ན་ད་ང་ཏང་སྟོང་པ་ཉིད་དི་དོན་དང་ཏེ་ཐོག་ཁ་ང་ཏང་བགྲོ་གླེང་མང་པོ་སྐྱོད། ང་ཏང་ཚང་མ་འོ་ཡོད་དྲིས་ལན་དྲི་བ་དྲིས་ལན་ནང་མང་པོ་སྐྱོད། ཏེ་དང་འབྲེལ་ལོ་ཐོག་ནེ་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་གོ་ཏེ་ནེ་ཁ་སྤོ་ནེ་མང་པོ་སོང་ཛད། ང་རང་ཨིན་ན་གང་ཤེས་ཁན་བོ་ད་ཨི་ཀ་ཞུས་པེ་ན་ལ། ད་སྐྱོད་པ་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་སྐྱོད་ཅུག་ཨི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཏདྱ་ཐཱ། ག་ཏེ་ག་ཏེ་པཱ་ར་ག་ཏེ་པཱ་ར་སཾ་ག་ཏེ་བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ་ཞུས་སེ་ད་དོན་དག་སྙིང་པོ་བསྡུས་སེ་ཁྱོང་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཞུས་སོ་ང་ཏང་ ཏདྱ་ཐཱ་ཞུ་ཅིག་དང་འདི་ལྟར་ཏེ་ད་ཏེ་སོང་པ་སང་ཟེར་ཏེ་འདི་ལྟར་ཏེ་ཟེར་ཏེ་སོང་པ་སང་ག་ཏེ་ག་ཏེ་ཟེར་ཅིག་དང་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ད་དོན་དག་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ཕ་རོལ་ཏུ་སོང་ཞིག་ཕ་རོལ་ཏུ་ཡང་དག་པར་སོང་ཞིག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གཞི་ཚུགས་པར་གྱིས་ཤིག་ཞུས་སེ་ན། ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཁོང་ནེ་ད་དོན་དག་པོ་ཨིན་ན་ཁ་འདི་ལ་ཛད་དོ། ཏེ་ནེ་ཙོགས་སང་ང་ཏང་ཤེས་རབ་སྙིང་པོའི་འགྲེལ་ལོ་ནང་ཏེ་ནེ་སྐྱོད་དོ། ཏེ་ནེ་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ཕ་རོལ་ཏུ་སོང་ཞིག་ཕ་རོལ་ཏུ་ཡང་དག་པར་སོང་ཞིག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གཞི་ཚུགས་པར་གྱིས་ཤིག་ཞུས་སེ། ད་ང་ཏང་ཏེ་བོ་ཞུས་སོང་དོ་ལ་མ་གོ་མ་ད་ང་ཏང་ཕལ་སྐད་ཏེ་ན་ཨ་ཟུག་ཁྱོང་ན་ཏེ་ནེ་སོང་སོང་མ་ནེ་ཨ་བ་སོང་མ་ནེ་ཐག་རིང་མོ་སོང་མ་ནེ་ལོག་སྟེ་མ་ཡོང་ཟེར་ཙོགས་ཤིག་ཏེ་ཟུག་ཤིག་ག་ང་ཏང་ལེབ་དོ། ད་ཏདྱ་ཐཱ་ཞུ་ཁན་བོ་དག་ས་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ཟེར་འདི་ལྟ་སྟེ་ག་ཏེ་ག་ཏེ་ཟེར་ན་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་བོ་ད་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ག་རུ་སོང་ཞིག་བོ་ན་ སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ཟེར་ཏེ་གཉིས་སུ་ཡོང་དོ། ག་རུ་ཆ་ཅེས་སོང་ག་རུ་སོང་ཟེར་ཏེ་ན་ཟེར་ན་སོང་ཞིག་ཞུ་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་ཡུལ་ག་རུ་ཆ་ཅེས་སོང་ན་སོང་ཟེར་ན་ག་རུ་ཆ་ཅེས་ཟེར་ན་སོང་ཞིག་ཟེར་ཁན་སོང་སྔ་མ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཚོགས་ལམ་མ་སོང་ཞིག་ཀ་བོ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་ས་ནེ་ད་ང་ཏང་མདང་ང་ཏང་ཤེས་རབ་སྙིང་པོའི་ བརྗོད་བྱ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རིགས་ཀྱི་བུ་དང་རིགས་ཀྱི་བུ་མོས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཤེར་ཕྱིན་ལ་སྤྱོད་ན་ཤེར་ཕྱིན་ཉམས་སུ་ལེན་པར་འདོད་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཤེར་ཕྱིན་ཉམས་ལེན་བཅོ་སྟངས་པོ་ཀ་བོ་ཞིག་ཨིན་ཞུ་ཅིག་དང་ཚོགས་སྦྱོར་གྱི་གནས་སྐབས་སུ་ཏེ་ནེ་ཉམས་སུ་ལེན་སྟངས་མཐོང་ལམ་གྱི་གནས་སྐབས་སུ་ཉམས་སུ་ལེན་སྟངས་སྒོམ་ལམ་གྱི་གནས་སྐབས་སུ་ཉམས་སུ་ལེན་སྟངས་ཞུས་སེ་ང་ཏང་ཞུས་ས། ད་ཏེ་བོ་སྙིང་པོ་ཁྱོང་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ད་ག་ཏེ་ག་ཏེ་ཞུ་ཅིག་དང་ག་ཏེ་ཞུ་ཅིག་དང་ཚོགས་ལམ་ག་རུ་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ཟེར་ད་ག་ཏེ་ག་ཏེ་ཞུ་ཅིག་དང་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ད་ག་རུ་སོང་ཞིག་ཞུ་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་ས་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་ས་ནེ་ཏེ་ནེ་ག་ཏེ་དང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་སོ་སྐྱེ་བོའི་ས་ནེ་ ཏེ་ནེ་ཚོགས་ལམ་གྱི་ས་སོང་ཞིག་ཟེར་ཅིག་དང་ག་ཏེ། ག་ཏེ་ཞུ་དང་ག་ཏེ་ག་ཏེ་གཉིས་སུ་རྒྱག་པ་གཉིས་པ་བོ་ཏེ་ཚོགས་ལམ་ནེ་སྦྱོར་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཞུས་ཏེ་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ཀ་ནེ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་ས་ནེ་ཚོགས་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཚོགས་ལམ་ནེ་སྦྱོར་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཞུས་ཟེར་ཨ་ལ། ཏེ་ནེ་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ཏེ་ནེ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་ས་ནེ་ཚོགས་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཚོགས་ལམ་ནེ་སྦྱོར་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཞུ་ཅིག་དང་ག་ཏེ་ག་ཏེ་ཞུས་ཟེར། པཱ་ར་ག་ཏེ་ཞུ་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་པཱ་ར་ཞུ་ཁན་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཅིག་དང་ང་ཏང་པཱ་ར་ཞུ་ཅིག་དང་ཤེར་ཕྱིན་ལ་ཞུ་ན་ང་ཏང་གྲངས་ཀྱི་པཱ་ར་མི་ཏཱ་ཞུས་ཏེ་པཱ་ར་ཞུ་ཁན་བོ་ཤེར་ཕྱིན་ལ་གོ་ནོག། ཏེ་པཱ་ར་ག་ཏེ་ཞུ་ཏེ་ཡང་ག་ཏེ་ཞུ་ཁན་བོ་སོང་ཟེར་ཁན་བོ་ང་ཏང་གོ་ན་ད་ག་རུ་སོང་ཟེར་པཱ་ར་ག་ཏེ་ཞུ་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ཅི་སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་ས་ནེ་ཚོགས་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཚོགས་ལམ་ནེ་སྦྱོར་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ད་ག་རུ་སོང་ཟེར་སྦྱོར་ལམ་ནེ་མཐོང་བའི་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཞུས་ཟེར་ཨ་ལ། པཱ་ར་ག་ཏེ་ཞུ་ཅིག་དང་ད་ཡང་ཏེ་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ཅིག་པཱ་ར་ག་ཏེ་ཞུ་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྦྱོར་ལམ་ནེ་མཐོང་བའི་ལམ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཐོང་ལམ་ཞུས་ཟེར་ཨ་ལ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འོ་ད་མཐོང་ལམ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འཕགས་པའི་ས་དང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཐོང་ལམ་ནོག་ཞུ། ཀ་བོ་ང་ཏང་ཚོགས་ལམ་དང་སྦྱོར་ལམ་གཉིས་སོ་སོའི་སྐྱེ་བོའི་ས་དང་མཐོང་ལམ་སྒོམ་ལམ་མུན་འཕགས་པའི་ལམ་མ་ཞུ་ན། དེ་ནང་ནས་མཐོང་ལམ་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འཕགས་ལམ་དང་པོ་ཆ་ནོག། མཐོང་བའི་ལམ་ཞུ་ཅེས་དང་ཉམ་པོ་ང་ཏང་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་དོན་མངོན་སུམ་དུ་མཐོང་མ་མཐོང་ཡང་ན་གོ་མ་མངོན་སུམ་དུ་མཐོང་བའི་ལམ་མ་ཏེ་ནེ་མཐོང་བའི་ལམ་ཞུ་ནོག། མཐོང་བའི་ལམ་ཞུ་ཟེར། སྐྱོད་པ་ས་ན་པཱ་ར་ག་ཏེ་ཞུ་ཅེས་དང་སྦྱོར་ལམ་ནས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཐོང་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཞུ་ཟེར་ན། ཏདྱ་ཐཱ། ག་ཏེ་ག་ཏེ་པཱ་ར་ག་ཏེ། ཏེ་ནེ་པཱ་ར་སཾ་ག་ཏེ་ཞུ་ཅེས་དང་ཉམ་པོ་དེ་ཡང་ཕ་རོལ་ཏུ་ཏེ་ནེ་སྒོམ་ལམ་ཡང་དག་པར་སོང་ཞིག་ཞུ་ཅེས་ད་ཡང་དེ་པཱ་ར་ཞུ་ཅེས་དང་ཕ་རོལ་ཏུ་ཞུ་ཅེས་དང་ སཾ་ཞུ་ཅེས་དང་སྒོམ་པའི་ལམ་ཞུ་ཅེས། ག་ཏེ་ཞུ་ཅེས་དང་སོང་ཞིག་ཞུ་ཅེས་ད་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་མཐོང་ལམ་ནས་སྒོམ་པའི་ལམ་ལ་སོང་ཞིག་ཞུ་ཅེས། སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ཏེ་ནེ་ཕ་རོལ་ཏུ་སོང་ཞིག་ཕ་རོལ་ཏུ་ཡང་དག་པར་སོང་ཞིག་ཞུ་ཅེས་ད། སྒོམ་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཟེར་ཨ་ལ། ཏདྱ་ཐཱ། ག་ཏེ་ག་ཏེ་པ་ར་ག་ཏེ་པ་ར་སཾ་ག་ཏེ་ཞུ་ཟེར་སྒོམ་ལམ་དུ་སོང་ཞིག། པ་ར་སཾ་ག་ཏེ་བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ་ཞུ་མཁན་པོ་ད་དེ་མཇུག་མ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་པ་ར་སཾ་ག་ཏེ་དེ་ནི་ང་ཏང་བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ་ཞུ་ཟེར་ད་བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ་ཞུ་མཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནི་པ་ར་སཾ་ག་ཏེ་ཞུ་མཁན་པོ་དག་ས་ ད་གོ་མ་ང་ལ་པ་ར་སཾ་ག་ཏེ་ཞུ་མཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཕ་རོལ་ཏུ་ཡང་ན་སྒོམ་ལམ་དུ་ཡང་དག་པ་སོང་ཞིག་ཞུ་ཟེར། དེ་ནི་ང་ཏང་དེ་དོན་དག་དང་པོ་ད་རྩ་བའི་ད་དེ་ཟུག་ཤིག་ག་ཏུ་སླེབས་པ་ན་བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ་ཞུ་ཅེས་དང་དེ་ནི་སྒོམ་ལམ་ནས་ཡང་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ས་ལ་ཆ་ཅེས་པོ་ནང་དེ་བོ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གཞི་ཚུགས་པ་གྱིས་ཤིག་ཞུ་མཁན་པོ་ད་དེ་ནི་སྒོམ་ལམ་ནས་ཕ་རོལ་ཏུ་ཆ་ཅེས་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གཞི་ཚུགས་པ་ནོག་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ འོ་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་བུདྡྷ་ཟེར་ནས་བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ་ཞུ་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཆ་ཅེས་པོ་དེ་བོ་གོ་དེ་ན་སྐྱོད་པ་ད་ང་ཏང་ཨི་རུ་སྐྱོད་ཇུ། ཏདྱ་ཐཱ། འདི་ལྟར་ཏེ་ཞུ་སྟེ་དེ་ནི་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ག་ཏེ་ག་ཏེ་པ་ར་ག་ཏེ་ཞུ་སྟེ་ཕ་རོལ་ཏུ་སོང་ཞིག་ཞུ། དེ་ནི་པ་ར་སཾ་ག་ཏེ་ཕ་རོལ་ཏུ་ཡང་དག་པ་སོང་ཞིག། བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ་ཞུ་སྟེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གཞི་ཚུགས་པ་གྱིས་ཤིག་ཞུ་ཟེར་ན་དོན་དག་སྙིང་པོ་ད་ང་ཏང་ཚིག་པོ་ང་ཏང་འགྱུར་ཏེ་འགྱུར་ན་འོ་དེ་ཞུ་རུ་བ། ད་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ག་ཏེ་ག་ཏེ་ཟེར་ན་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ཞུ་ཅེས་ན་དག་ས་ངའི་ད་ཅི་སྔོན་ལ་ཞུས་ཏེ་ན་ག་ཏེ་སྙིང་བསྡུས་ཚོགས་པ་ཞུས་ཏེ་ན་ད་དེ་ཚིག་ཉུང་ཅེས་མ་ནི་ཨི་ཀ་ཞུ་མེད་ད་ལ་དེ་བོ་ཕི་ངས་ཡང་འགྲེལ་བཤད་ད་ཟུག་ཅོས་ཟིན། དེ་ག་ཏེ་ག་ཏེ་ཞུ་ན་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་ད་སོང་ཞིག་ཟེར་མཁན་པོ་སོང་ཞིག་སོང་ཞིག་གཉིས་སུ་སོང་ཞིག་དང་པོ་བོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་ས་ནས་ཚོགས་ལམ་དུ་སོང་ཞིག། ག་ཏེ་གཉིས་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཚོགས་ལམ་ནས་སྦྱོར་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཞུ་དང་། པ་ར་ག་ཏེ་ཞུ་ཅེས་དང་སྦྱོར་ལམ་ནས་དེ་ནི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་དེ་ནི་མཐོང་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཞུ་དང་། ག་ཏེ་པ་ར་སཾ་ག་ཏེ་ཞུ་ཅེས་དང་དེ་ནི་མཐོང་ལམ་ནས་དེ་ནི་ང་ཏང་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་ལམ་མཐོང་ལམ་ནས་ཡང་དག་པའི་ལམ་སྒོམ་ལམ་དུ་སོང་ཞིག་ཞུ་དང་། དེ་ནས་བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ་ཞུ་ཅེས་དང་སྒོམ་ལམ་ནས་དེ་ནི་ང་ཏང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གཞི་ཚུགས་པ་གྱིས་ཤིག། དེ་དེ་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གཞི་ཚུགས་པ་ནོག་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་ད་དེ་རུ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ས་ཆ་ཅེས་པོ་ནོག་ག་ལ། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གཞི་ཚུགས་པ་གྱིས་ཤིག་ཟེར་ཏེ་ད་དོན་དག་པོ་དེ་བོ་ཤེས་ན་ཞུ། ད་དེ་བས་ན་དེ་ནི་ཅི་དང་དེ་ག་ཡང་ང་ཏང་ཏདྱ་ཐཱ་ཞུ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ཨོཾ་ག་ཏེ་ག་ཏེ་པ་ར་ག་ཏེ་པ་ར་སཾ་ག་ཏེ་བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ་ཞུ་མཁན་ཞིག་ཡང་ཕྱག་དཔེ་མང་ཆ་ན་ད་ཡོད་མི་ཅི་འདུག། ད་ཡང་རྒྱ་གར་རེ་དེ་ནི་ང་ཏང་ཤེས་རབ་སྙིང་པོའི་འགྲེལ་པ་ཅི་དང་བརྗོད་ན་རྒྱ་གར་ལ་ཤེས་རབ་སྙིང་པོའི་འགྲེལ་པ་གྲགས་ཆེ་བ་བདུན་བཞུགས་སེ་འདུག། དེ་འུ་ནི་ན་ཁག་ཅིག་ན་ཡོད་མི་རེད་བསམ་བསམ་ཙོགས་ཤིག་འདུག་ག་ལ། ཡིན་ནའང་རྩ་བའི་ཡོངས་གྲགས་ང་ཏང་བོད་འགྱུར་རེད་ན་ཡང་ཁ་ཅིག་ཁ་ཅིག་ཡོད་མཁན་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཡོངས་གྲགས་ཙོགས་པ་ང་ཏང་ཨོཾ་ཟེར་མཁན་པོ་མེད་དེ་ན་ག་ལ། ཡིན་ནའང་དེ་ནི་བླ་མ་འོ་ནི་ཅི་གསུངས་མཛད་འདུག་ཞུ་ན་མཇུག་མ་སྭཱ་ཧཱ་ཞུ་མཁན་ནི་ཚིག་པོ་ལ་བརྟེན་ན་དེ་ནི་མགོ་ཨོཾ་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་ར། ཅི་ཟེར་ན་སྔགས་སྤྱི་ཡི་འགྲོ་སྟངས་བྱོས་ན་དེ་ནི་མཇུག་མ་སྭཱ་ཧཱ་ཟེར་མཁན་པོ་ཡོད་ན་མགོ་དེ་ནི་སྔགས་འདྲེན་པའི་དེ་ནི་ཡི་གེ་སྔགས་འདྲེན་དེ་ནི་ཨོཾ་དེ་མ་ནི་ཡོང་ང་ནོག་ཞུ་རོ། དེ་ནི་དེ་ཡོང་ན་ཏདྱ་ཐཱ་ཨོཾ་ག་ཏེ་ག་ཏེ་པ་ར་ག་ཏེ་པ་ར་སཾ་ག་ཏེ་བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ་ཞུ་ཟེར་ན་དེ་བོ་ཡོང་ང་ནོག། འོ་ད་དེ་ཞུ་རེ་ཅེས་ཞུ་ན་མཇུག་མ་སྭཱ་ཧཱ་ཡོང་ན་མགོ་བ་དེ་ནི་སྔགས་འདྲེན་གྱི་ཚིག་ཨོཾ་པོ་ཡོང་ང་ནོག་ཟེར་ཏེ་ད་འོ་དེ་གསུངས་འདུག། ཡིན་ན་ད་ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཕྱག་དཔེ་དང་དེ་ཚང་མའི་ནང་ཨོཾ་དེ་ཧ་ལམ་ཕལ་ཆེ་བའི་ནང་མེད་དེ་ན་ག་ལ། ད་དེ་ཡོད་ཀ་དེ་ཟུག་ཤིག་འདུག་ག་ལ། ད་དེའི་སྟེང་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཤཱ་རིའི་བུ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སེམས་དཔའ་ཆེན་པོས་དེ་ལྟར་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ལ་བསླབ་པར་བྱའོ་ཞུ་ཟེར། དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་ཕྱུག་གིས་དེ་ནི་ཤཱ་རིའི་བུ་འབོད་ད་ཟེར་ཏེ་ཤཱ་རིའི་བུ་ཞུ་ས་ལ་ཤཱ་རིའི་བུ་དེ་གསུངས་པ་ད། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སེམས་དཔའ་ཆེན་པོ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སེམས་དཔའ་ཆེན་པོ་ནི་དེ་ནི་དེ་ལྟར་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ལ་བསླབ་པར་བྱའོ། དེ་ནི་འོ་ད་ཤཱ་རིའི་བུ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སེམས་དཔའ་ཆེན་པོ་ནི་དེ་ནི་ཤེར་ཕྱིན་ལ་བསླབ་ཚུལ་སྟོང་པ་ཉིད་ལ་བསླབ་ཚུལ་པོ་སྟོང་པ་ཉིད་ཉམས་སུ་ལེན་སྟངས་པོ་དེ་ནི་འུ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནོག། འུ་ཟུག་གི་ཉམས་སུ་ལེན་དགོས་ས་ནོག་ཞུ་ཙང་། ད་དེ་ག་ཟུག་གི་ཉམས་སུ་ལེན་དགོས་ས་ནོག་ཞུ་མཁན་པོ་ད་ང་ཏང་ཞུ་ཚར་ཏེ་ན། ཚོགས་ལམ་གྱི་སྐབས་སུ་ཉམས་སུ་ལེན་སྟངས། སྦྱོར་ལམ་གྱི་སྐབས་སུ་ཉམས་སུ་ལེན་སྟངས། དེ་ནི་ང་ཏང་མཐོང་ལམ་གྱི་སྐབས་སུ་ནི་མི་སློབ་ལམ་གྱི་སྐབས་སུ་ཉམས་སུ་ལེན་སྟངས་པོ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཞུས་ཟེར་ན། འོ་ཟུག་གི་དེ་ནི་ཤེར་ཕྱིན་ཉམས་སུ་ལེན་སྟངས་པོ་འུ་ཟུག་ཨིན་ནོག་ཞུ་ཟེར། དེ་ནི་གོ་མ་ཤཱ་རིའི་བུ་ཟེར་དྲི་བ་སལ་ས་ནི་འདི་ཅང་ང་ཏང་འོ་ད་རིགས་ཀྱི་བུ་དང་རིགས་ཀྱི་བུ་མོས་ཤེར་ཕྱིན་སྤྱད་པར་འཇུག་པར་འདོད་པ་ཡིན་ན། ཤེར་ཕྱིན་ཉམས་སུ་ལེན་པར་འདོད་པ་ཡིན་ན། ཤེར་ཕྱིན་ཉམས་སུ་ལེན་སྟངས་ག་འུ་ཞིག་ཨིན་ནོག་ཞུ་ཅེ་ན། དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་ཕྱུག་གིས་ལན་སལ་ལ་མཛད་དེ་ན། ད་མཇུག་མའི་ཚིག་པོ་ན་ད་ལན་སལ་བའི་མཇུག་མ་དེ་འོ་ད་དེ་ཙར་དེ་མཇུག་མའི་ཚིག་པོ་ཙོགས་པོ་ན་ད་འོ་ད་ཤཱ་རིའི་བུ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སེམས་དཔའ་ཆེན་པོ་ནི་དེ་ནི་ཤེར་ཕྱིན་ཉམས་སུ་ལེན་པར་འདོད་ན། ཤེར་ཕྱིན་ཉམས་སུ་ལེན་སྟངས་པོ་འོ་ད་འུ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནོག་ཧེ་ཟེར་ཏེ་ན། ད་མཇུག་མའི་ཚིག་པོ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་ཕྱུག་མཇུག་མའི་ཚིག་པོ་ནོག། ད་དེ་དེ་ན་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཁོ་རང་ངི་ཞལ་ནས་གསུངས་པའི་བཀའ་བོ་ཡོད་ནོག། དེ་ནས་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་བཞེངས་ཏེ་ཟེར་ཏེ་དེ་ནི་ང་ཏང་དེ་བས་ཨ་ཟུག་པོ་ཐོ་རེ་ང་ཏང་ཡི་གེ་ཞུ་འཇུ་དེ་ནི་དེ་རིང་ཚོགས་པོ་འུ་ཟུག་ཅིག་ཨིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་ཚང་མ་ཇུ་ལེ།